Sumak pacha, Cotacachi kiti. Imashinalla kanakupankichik, tukuylla mashikukuna, tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Runa llaktakunapa kawsaymanta kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Qué hermoso. La ciudad de Cotacachi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango, por la vida de las comunidades. Muru raymipi kanakupanchik Cotacachi runa llaktakunamanta mashikuna, imashina tukuy tukuy murukunata rikuchinkapa kay Cotacachi kitiman kimirimushkami kapan. Comuneros y comuneras de las comunidades indígenas del cantón Cotacachi, de esta manera están participando aquí en la feria de Muyu Raymi. Allpa mamamanta pukuchishkakukunata kayshina rikuchishpa kanakupan. Rikupanchiklla, rikupanchiklla, imashina kaypi sumak, sumak rikuripan. La madre tierra, han producido toda clase de productos. Alli puncha mashiku, imashnalla, imashnalla. Maygumanta kapanki? Wayrapunkumanta. Allimi, allimi. Si son amables, si alguien encontró un celular, Allipacha, allipacha. Yupaychani, yupaychani. Colimbuela llaktamantapash kaypi paktalla, paktallami kapan. Comunera de Colimbuela está presente. Más otras y otros comuneros, las diferentes comunidades de Cotacachi. Las plantitas, ve las plantitas, las plantitas. Sara mamakuka shukta, shuktakukunaman tikrapan, imash hakukunatapish rikupanchik. Shinallata kaypi moraskukunata, shukta, shukta sumak pachakukunata nachu, ari hampikukunatapish rikushpa kapanchik. Allpa mamaka kay sisakukunatapish sumakllami rikuchipan. Chayshina sumak pacha murukunaka rikuripan runa llaktakunamanta. Mashikukuna chayshina apamushka kapan, kashna trukarinkapa, hatunkapak, maykan mana charikkunaman apamushkakunami kapan. Así es la vida de las comunidades del cantón Cotacachi. Está demostrando variedades, semillas. Está realizando intercambio y como también ventas también para los que no tienen. Este evento que está realizando para que no se desaparezcan las semillas que tenemos en las comunidades. Sumak pacha kapan, nachu? Kay murukunata imamanta wakaychishpa katina kapanchik? Ashtawankarin ama chinkarichun wakaychishpa katina pachapi kanakupanchik. Ari, kay pachapi tuparishpa kanakupanchik mama Josefina Lemawan, payka Otavalo llaktakumantami kapan. Imashinalla, imashinalla kapanki, mashiku? Alilla, alilla, mashi, kaypi ñukanchik Otavalomantami kaypi kapanchik. Ñukanchikka hampiri pacha tantanakushka warmikunapak shutipimi kaypi shamushka kanakupanchik, mashi. Imagutata rikuchishpa paktachinakupankichik? Ñukanchikka rikuchinakupanchikmi, ñukami muyuguta tantachishpa, ña kuti tarpushpa, mirachishpa, llaktakunaman shinallata convidani, shinallata muyuta paykuna wakaychishpa kallarinakuk mamakunamanmi ashtawanka kay muyugukunata ña ashtawan convidashpa katinakupanchik llaktakunapi. Chaykumantami rikuchinkapak shamuparkani, ñukanchikpa imashinallami sara muyukukuna llukshipan, kaypika hasta tukuy tukuy ñukanchik sara mamamantaka llukshin chay tullpu chapukukuna, may wawakukunawan, shinallata kay kashna sarakukunaka coraza saraku nishka, kashna sarakukunaka pendoneros nishka sarakukuna, chashna tukuy tukuy significadotami sarakukuna charipan. Chaykukunata, imashtari, rikuchishpa riksichinkapami shamunakupashkanchik. Kaypi tiyapan shinallata acha acha mamakuna, taytakuna allpakuta cuidashpa, kuyashpa charin, chayka importante ninan alli kashkamanta. Ñukanchikpash unayta trabajamunchik como Jambi Mascari pacha, kay ñukanchik murukunata tantachishpa ashtawankari trabajapanchik. Chaykumantami shamunakupashkanchik, kaykupish ña ñukanchikpa kay murukukuna achka, achka, achka ña shuk 50 yalli, shinallata muruku sarakukunami tantarishka kapan. Chaykuta kunan rikuchinakupanchik, mashiku. Kay sara muruku tukuy tukuy layakukunataka mama taytakukunachu kikin mashikuman shuk herenciata shina wakaychishpa katipachun sakipashka kapan? Shinami kan, mashiku, ñukanchikman kay ruraykunata sakishka, chaykukunatami chinkachishpa katinakuparka, ña kay shinallata shuk institucionkuna, empresakuna yaykushpa shuklla muruman tikrachishpa kakrinakuparka. Chaykuna, chay llakikuna tiyashkamantami ñukanchikka kay hatun tantanakuykuna, kay como Cotacachipi shinallata, kay Cotacachipika UNORCAC makanakun kay murukunamanta, shinallata Otavalo, shuk shuk llaktakunapish llakta comunidadkuna makanakun kay murukunata cuidashpa, ñukanchik abuelokuna sakishka murukunata kunankaman maskashpa, maskashpa tantachishpami ñukanchik como Hambiri Pacha ushashkanchik tantachita. Chaykumantami kunan horaska kaypi rikuchishpa kanakupanchik. Kaypimi rikupanki, mashiku, achka, achka tullpukuna, hasta tukuy laya, tukuy laya murukunami kapan. Chayka chay, shinallata chaykunapi wawakukunawan llukshipan, shina tukuy, tukuy imashina shuk figurakukunawan, ñukanchik sara mamapash ninan genteshna layami ayllukunata paypash charipan. Tayta mamakuna ninkuna kapashka kay wawayuk sarakuta tarishpaka ashtawan wawakuta tarinkapami nin, shinachu kapan, mashiku? Shuk kari mashiku, warmi mashiku wawata nara charin, chay tarishpaka chayta pachami paktachipan. Mashna shuk pichka wawanta tarinka, pichkata tarinka, 10ta tarinka, 10 wawata charipan. Chaypami shinakukuna llukshipan, chaymi chay símbolos, presentacionka kupan paykunaka. Shinallata kutin chapurishkakukuna ña shukmanta, shukmanta, shuk ayllumanta, shuk ayllumanta chapurishka shinallata chay tullpukukunapi tiyapan, nachu? Kaypillata chapurishkami kapan, kimsa laya kapan, yura muruchu, Jesucristo muruchu, iritiku, chaykuna chapurishka kan. Kaypi shinallata tiyapan shinallata chay Jesucristo saraku, illu saraku, muruchu saraku, shina chapurishkakukunami tiyapan. Chayka chaykukunata ñukanchikka runakunaka ninanta kushikushpa charinchik, imakupi ñukanchikpaka kaymi shuk imapa shuk pukllay juguete cuentami ñukanchikpaka llukshipan, ninan minishtirishka, wawakuna shinami ñukanchikka cuidapanchik, kaykutaka munashpa, allichishpa, rikuchishpa charipanchik, cuidashpa charipanchik. Shinakumi kapan, mashiku. Kay sara murukunataka, shukta murukunatapash químico wanuwanchu pukuchipankichik? Na yachapanchikchu imakuta churakpi, chay químico partekunawanka imakuta churakpi pukunatapish na yachapanchik. Ñukanchikka yanka, yankakuta tarpupanchik, chay solo ñukanchik pankakukuna, yurakukuna, chiri imapash tukuy chay granomantallata ña llukshishkakunata ismuchishpalla, watan watan ismuchishpallami tarpupanchik. Chaymanta ñuka pacha, ñuka kay Hambiri Pachapi ñuka kay muyukunata charikunitakari na yachachini fumigana, ismukpipash, ima kashpapish, pero ña Pachamama karashkatalla hapipanchik, na, na yachapanchikchu. Chaymi shinchi tukupan, sinoka hampinata yachachishkaka hasta ismupan, kurupan, polillapan, tukuy shinapanllami. Chaymi ñukanchikka na takachipashkanchikchu, kayka limpio, limpio muyuku kapan. Kunan kay pachakupimi muyukuta shinalla hatushpa chapushka, tukuy tawka tawka chapushka muyukuta hatunkapami chayapashkanchik. Kay sumak pacha murukuna ama chinkaripachun, ashtawankari shinchiyashpa katipachunka, imakutashi shinashpa alli kapanman ñukanchik runa llaktakukunapika? Ñukanchik runa llaktakunapimi ñukanchik punta pachapika ñukanchik granokukunata, mikunakunatara valorizanaka. Mikunakukunata ñukanchik ña valorizashpa, ñukanchikllata kamllakukunata ña kamllankapa, mutikukunata rurankapa, shinallata tukuy tortillakukuna ima rurankapa, tukuypa kakpika kay granokukunaka ninantami mutsuripanka. Chaypimi shinallata ashtawanka ñukanchikkunaka tukuy tukuy llaktakuna kay rurayman yallina kapanchik. Chay, kay ruraykuman yallishpa, kaykutaka ninanta ñukanchikka tantanakushpa llaktakunaman willachishpa katina kapanchik. Chaymanta shinallata katipachun munapanchik, tukuy llaktakunapi kay ruraykunataka ashtawan shinchiyachishpa katichun nishpami mañapani, mashi. Ñukanchik runakukunapa kawsayka allpa mamawan, murukukunawan, shina kawsaychu kapan, mushuk wamprakukuna, mushuk kuytsakukuna yachakushpa katina kapashkamantaka, mashi? Ari, shina pacha ñukanchik ninakupanchik, wakinpika wawakunaka na yachapan, maymanta llukshikpi mikunchikta na yachapan, mashi. Arrozta mikushpapash allpa mamamanta, yaku mamamanta, wayra mamawan, inti taytawan llukshishpa kapan. Chaypimi, chayka chaypimi imashtimi kay ruraykunataka na yachapan, wawa jovenkunaka na yachan, shuk layakunata estudiokunapi ashtawan yachashpa kanakun. Chayka ñukanchik kaypi shuk jovenku yachapan, kaypimi shuk jovenku kapan, shamupay. Pay jovenkukunami kaypika yanapashpa kapan, Jambiri pachapi jovenkuna yachakushpa katinakun. Chayka chaymi shina apashpa shamupanchik, kaykunapi imashami taytakuna llankashpa llukchimun murukunata kachunmi apamushpa, ñukanchikpish rikuchinakupanchik, yachachinakupanchik. Shinakukuna yachakushpa katina kapan jovenkuna participashpa. Wamrakuka ima shutiku kapanki? Ankayli kapan. Kikin mashikuka mama taytaku yachachishkata allikachipankichu? Allikachipanimi. Kuyllakumi yachakuna sarakumanta, ashka variedad de sara tiyapan, como chulpi, sangre de Cristo, mensajero, ashka shina variedadkuna tiyapan. Y kuyllakunami, y kuyllaku yachakuna chay shina sarakumanta. Allipacha, allipacha. Kunan wamrakukunaman, kuytsakukunaman ima yuyaytata karapankiman, ama kay murukuna ama chinkaripachun, ashtawankarin mirashpa, shinchiyarishpa, ñawpaman katipachun nishpaka? Mirachun shinchiyaripachunka, ñukanchik yachachina kapanchik wamrakunata, jovenkunata tarpuchun, yachachina kapanchik tarpuchun y mayjan variedad de semillata tarpuchun y ima punllakunata tarpunallata. Ari, shinapacha. Kay tarpunamantaka na ima punllapish tarpunalla kapankachu, mama Josefina? Shinapacha kaypi jovenku nikun, paykunatapash yachachipashkanchik, ñukanchik nipashkanchik murukukunataka purakunapi, luna llullukunapika na tarpunachu nishpapish nipashkanchik, chaymi paykunapish yachakushka ña yachapan, asha ashallapish yachapan. Ñukanchikka alli lunakuta rikushpa, killa mamata allikuta rikushpa tarpuna kapanchik. Shinallata tarpunami kapanchik, ñukanchik tsala allpakupika wanuta churakpillami pukunka yashpa yapanchik. Ñukanchikka pachamamamanka allpakupi pampashpara karashpa, mikunakukunata, mishki mikunakukunata pampashpa karashpami tarpupanchik. Chaymi shina llukshipanchik, na chayka imakupish na llaki tukupanchik. Chaykukunatapish yachakushpa katina kapan, ñukanchik allpa mamakumanpash ofrendana kanchik. Na hapi mikuy, hatuy, yanka shinallaka na kana kapanchik, porque nina minishtirishka kan allpa mamakumanpash. Kutin ñukanchikpash pagui nishpa ofrendanapash tiyan. Chaymi ñukanchikpaka shuk wanukuta churaykuyta alimentanchik. Chaykupika imakuta churanchik, mishki mikunakuta, shinallata ashtawankari chay llakta atallpa lulunkukunata churapanchik. Chaymi paykunapaka allpa mamapaka wanu alimento mikuy kapan. Killa mama kachu kachu kakpichu tarpuna kapanchik allpa mamakupi? Ñukanchikpa kay killa mamakuka ña kachumantapash ña ashtawan shinchiyashpa rakullakuman kakpi, chaypimi ashtawan alli kapan. Sinoka chay punllakukuna shina shina kakpika chay killa mamakukuna kakpika tukuy punllakukunami shuk shuk paykunapash rurayta charipan. Yupaychapanchik, kutin shukta punllakupi rimarinakupashun. Yupaychani, yupaychani kutin. Yupaychani. Shunkumanta yupaychapanchik mashikukuna, ñukanchikwan paktalla kay yachaykunapi kashkamanta, kay sumak pacha murukunamanta nishpaka, kikinkunata yanapak Runa Llaktakunapak Kawsaymanta Rafael Pérez Anrango. Kutin tuparipashun, allikuman, allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, queremos agradecer por haber acompañado en este Muyu Raymi. Entonces, nos despedimos, que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango, tras de TV, la vida de las comunidades.